E khublei ya phi waroh, ha kani ka video kwah o pynsngew cha phi, wa song present u nonghikai ya kiwa dang dep bia da u bom, u wa da chim yei mynsiem yong ki ar ngut. Ha wa kamtæ nei yi i daw song present u ya ki kamtæ da u bom, wei nei won yoh u ya u tæ u bom. Tæ ton pait i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yoh tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa u sdang i, hamdam le u ya subscribe yong new channel, khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Ka technology da sikai wei pynsuk ko yei jingim yong i ki bru, naduh ka communication, shopping, banking, wa ki wi ki wi de. Tangwa da em won ki bru wa pynemkam bakla ya ka, hei wow leh ya ki kamwa sih, wa yei u pynjet pynpra yei jingim ki bru, wei wat haduh wow chim yei jingim yong ki bru. Ha kani ka video le chaphang itæ hi kwah o pynsngew cha phi, ha iwa da em i wi i jingjia wa sngewteng, iwa da jia ha ka wi ka manyung wa dang dep bia, ha iwa da em uwi u nonghikai, u wa hikai English ha ka wi ka college, da song present u ya kiwa dang dep bia da u bom. Ha wa kamtæ nei won yoh u ya u tæ u bom. Uni u nonghikai da pait u na ki video chna bom ha ka phone u ha YouTube, dep tæ chna u da o hi ya u tæ u bom. Wei da leh experiment u le deiwa pynemkam da ki bom kala, kiwa da thied u chibun bha heipor Diwali. Hadien wa da dep u wow chna wei wow test, da song u ya u tæ u bom hapoh synduk kot kamwa song present hi dong ne, dep tæ phah u wow deliver kiwa phah tiar, kiwa ong ki ki courier service, deiwa kamwa hapoh katæ ka synduk da em ki bam wa thiang, namo ki sweets, kiwa kwah u u pynpoi cha yung yong kiwa dang dep bia, kam ka present ya ki. U tæ u nonghikai da thoh u le da i pyrtuit wa thok, namo fake name, ha katæ ka present, khnang wa yow lait ki u u tip mit, dep tæ phah u cha yung yong kitæ kiwa bia. Manda poi kiwa wan e, namo kiwa wan deliver ya katæ ka present, da ong ki, wa da em wa phah nei bynta kiwa dang dep bia kam ka present. Wei kamtæ, da pdiang ki ya katæ ka present, wei hadien nei tæ, da kwah ki u tip yeiwa em hei tæ hapoh, wei manda wai u wa bia ya katæ ka synduk, hei tæ wat, pdung u tæ u bom. Hei wa nei pdung uni u bom, da jet i yung ki, da kat ki chram, da piah ki jingkhang yit, wei da yap le ar ngut na ini i pdung uni u bom. Hei ya toh wa kitæ ki ar ngut kiwa yap, da kynthup i ya u wa wai ya katæ ka present, u wa dang dep bia wat san sngi mynchwa, u wa 26 snem irta, wa ka beipun yong u kawa 85 snem irta, kat wa ka kurim yong u wan da mynsoo jor ko, wei da kit liboh ki ya ka cha hospital. U tæ u wa yap toh u software engineer, wei da yap u ha hospital hadien wa jor wa mih snam u, kat wa ka beipun yong u wan da yap ko dang na luti kat wa dang kit ki ya ka cha hospital. Tæ nei yi i daw phah u tæ u nonghikai da u bom kamtæ, wei yei yi chon u, tæ ton ap i chakhmat. I daw wa pynman ya u tæ u nonghikai wow phah da u bom cha yung yong kitæ kiwa dang dep bia, toh nei daw wa her ngu u wa yoh ka bei u tæ u software engineer wow man principal hei thaw yong u. Uni u nonghikai English da yoh u wow man principal ha katæ ka college 5 snem, tangwa katæ ka college da rai ko wow kylliang noh hei thaw yong u da katæ ka bei yong u tæ u wa yap, kawa hikai history. Kamtæ, da sah chon u ya katæ ka manyung, wei da song u da u bom yow pynyap lut ya ki waroh, tangwa da kit u Blai ya kiwa bun, wei da yap du ar ngut hi. U tæ u nonghikai da phah u ya u tæ u bom kam ka present deiwa thoh dei pyrtuit thok namo fake name, tæ ha wa kamtæ kammon thej wa tip kiwa toh o wa phah ya u tæ u bom? Ki pulit da tip kiwa toh o wa phah ya u tæ u bom, hadien wa yoh ki ya ka chithi wa thoh da u tæ u nonghikai ha kawa da thoh u dei pyrtuit thok biang, namo fake name. Kamtæ da kylli ki pulit ya katæ ka manbei, wa lada em kiwa suba ko wow leh ya ini i kam tympdung bom. Da ong ko, wa ka da suba ko du ya u tæ u nonghikai hi, neibhah naduh wa yoh ko ya ka kyrdan principal hei thaw yong u, mem u yoh toh ko i man i long yong u. Kamtæ, da pynyoh ki ya katæ ka chithi wa yoh ki, wei da tip ko nei rukom thoh u, wa toh o hi. Kamtæ da kit ki pulit ya u, dep tæ takit ki ya u, ha iwa da phla u, wa em kti u ha i tæ i kam. Nei liang ka yung bichar da rai ko wow kset ya u tæ u nonghikai waroh chi jingim hapoh patok, ryngkat wa ka dain kuna wa 50,000 tyngka. Wei ini i jia waroh toh iwa da jia ha ka jylla Odisha. Tæ paralok, ha kini ki sngi technology wa katni, da emkam u man i kiwa husiar bha, ymtoh u pdiang klumar ya ki present wa wan deliver ki bru ha yung, khlem da tip bniah yeiwa phah ya katæ ka present. Wei manda jia da u bom kamni, daw duh hi yei jingim wa kordor le. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chibun.